Hi, good morning, ripengrang, sakantinan mo. Nimina mijalo angni on·atgipa, angni hit number on·gipa ong·amo, aro ending-ba ong·amo. Nimina da·alni idea-rangko diangtaina ripengrang mo. Nimina na·songba gitalgipa ong·engchim ong·ode, like aro subscribe share ka·na gualnabe mo, ripengrang. Nimina da·al ra·bate ripengrang, da·alni ending nibatana. Iano 9, 4, 2, iano 0-koba ra·baenga. Nimina 9-ni gita niangnamo ripengrang. Da·o 9-ni gita niangnane. 9-ni gita niangode, iano 69, 99, 59, 49, 39, 39. Nimina 4 ending-ni gita double 4, double 4, 24, 34-ko kal·bomo. Nimina 0-ni gita niangskana ripengrang mo. 0-ni gita niangode, iano 10, 60, 70, 80, iarangko kal·bomo, ripengrang. Nimina da·alni anga da·al ending ge·bri ra·bara harmo. Nimina da·al na·songba de iako kal·batna nangena. Nimina da·al anga joljol na·songna agangenmo. Ia 70-ko kal·bomo. 70, 69, 69, double 9, double 4-ko kal·bomo. Iako kal·bomo. 70, double 4, 69, double 9-ko kal·bone, ripengrang. Da·alni angni idea de iarangan ong·a, ripengrang. Na·songba an·tangtang idea baksa meliate kal·bomo. Nimina mijalo angni idea-rangko haida nisoba ninaba donga, nijanaba dongamo, ripengrang. Nimina da·alo ra·bate ripengrang. Iarangan angni idea-rang ong·a. Nimina na·songba gital ong·achim ong·ode, like aro subscribe share ka·na gualnabe mo, ripengrang mo. Nimina na·songba an·tangtang idea baksa meliate kal·bomo. Nimina mijalo de anga na·songna hit ka·china on·a ka·chimo. Iba ra·gipa jerangan nia mo, jerangan ra·achim, uarangde man·engen anga ka·dongamo. Nimina da·alba kal·e nitaibomo, ripengrang. Iano nisogipa sakantikon mitela, ripengrang, na·songba like aro subscribe share ka·na gualnabe mo.